Kapinga Koht. Before I will share the word of God, I will pause because I know that there are other people, that brothers who are here that need to understand what we've been doing or the word of God. And I pahn mix, eh? Mix it, eh? Eri, kapinga Koht, mwohn ei pahn dohla nan mahsen en Koht, patohng sakarada kan me tiengehr mwohl, mehlel wauneki Samatail Koht. Ia sohte wauneki kompoakepahi kan koarusie nan pelien mwomwohdiso. Pastor kan koarusie, ICF, Kolonia, Palikir, nan Pohnmail, koarusie, oh patohng wahnpoaron kan, Palikir kan, wauneki sangete seri lel menlau. Ei tungoal wahu pahn sangete seri me laud, I men dahme I patohwan kin mwo pwehki kitail koaros wehwehki me Pastor Elias kin men patohng soangen aramas koarusie sangete seri lel menlau. Perenki. Eri ih me pil sansal me dahme sounsawas Annet kasalehda kapwan duwen seed me padokedi nan Pohnmail. Sohte pahn manamanokla pwehki seri kei me pahn kekeirda. Dahme kitail padokedi nan seri kan, sohte ehu rahn ni ansou me re pahn keirda, ahpw e pahn reverse back. Eri irail pahn tepda doadoahngki ihs me padahkihong ie. Mie koasoai Pastor Elias kalap koasoia me kaperen kasamwohdo aramas, ahpw kansensuwed kamworala aramas. Eri rahnwet kitail poakohngki pene, peneinei, patohng mwomwohdiso, patohng soangen soangen aramas pwehki en limpoak me kitail tungoalenkihong atail mehlel Pastor Elias, oh riatail, kompoakepahtail Pastor Elias, atail pahpa. Kapinga Koht. Tonight we gather together because of, you know, the love of Pastor Elias implement so many souls, so many people amongst family, other brothers, we all seen today, tonight. And we can reflect the life of Christ in his life. According to the testimony that being passed or presented tonight, there is something that I cut from that is how Elias lived, how Elias ministered, like my brother here. Yeah, we both were in the same high school, same year, and that's when Pastor Elias first knew me. So I thank the Lord. Just want to say that Pastor Elias is my youth pastor. And now I'm alive. There's a fruit. So that's why I really, you know, I don't want to, I don't know how do I comprehend how he demonstrated is the life of Christ that he's been ever since he came to the Lord until now. Now we can see that he already went with the Lord. I kapingahki Koht pwehki ngehi Pastor Elias se tuhpene peki, I wasa me se demen tiarapene ie. Ahpw kapingahki Koht, Pastor Elias, nan 1975, e mweidehng Kauno ah mour. Ngehi ipwidi nan 1962. E sansalong ie me Elias sounpar 13, e tepdahr mourieng Kauno. Elias wia ohl emen me lel wasa me lel ie me kitail soul tohto, aramas tohto me impact arail mour ong nan mour wet. Eri me I men patohng mehlel kadehdehiong kumwail peneinei me Elias wia lipwalipw ieu rehn kiht koarusie nan mwomwohdiso. Kaidehn kumwailda. Eri kapingahki Koht mouren Elias. Mie ire ieu me I pahn sawaski pwohnget, pahn mwotomwot. A pahn kohsang nan pwuken Keieun, Keieun Tesalonika 5:24. First Thessalonians chapter 5, verse 24. I pahn wadek sang ni lokaiahn Pohnpei. I pahn mwotomwot atail iren pwohnget. 4:24. Kaidehn 4. 5:24. Dahme mahsanih? Ih me ketin malipei kumwaildo pahn ketin kapwaiada met, pwe ih me ketin loalopwoat mehlel. Pahn pil wadek. Ih me ketin malipei kumwaildo pahn ketin kapwaiada met, pwe ih me ketin loalopwoat mehlel. Kapinga Koht. Maing Koht, ketin sewese ie ni ei pahn pahkihda mahsen wet oh tingada mohngiong koarusie pwe sen pil kak wehwehki ni ahnsowohte ese de mwahngih sapwellimomwi pilahn ong aht mour. Kalahngan ong komwi Maing Koht. Ih met ni oaralap me I patohwan peki ni mwaren aht Kaun Lapalap, Sises Krais. Amen. Ih me ketin malipei kumwaildo pahn ketin kapwaiada met, pwe ih me ketin loalopwoat mehlel. Kapinga Koht. Ire wet kihong kitail inou kesempwal ieu me Koht iei kupwuren Koht ong emenemen kitail koarusie. Koht me ketin koasoanehdi kitail ki pohn sampah wet. Koht me ketin ale lepin lokaiahn wai ieu me ih me call kitail, malipei kitail ong nan likwer lap me kitail ahneki, ahpw mehlel ong Pastor Elias nan ahpw. Oh Koht uhdahn loalopwoatohng irail akan me kin likwerih. Eri I kamehlele me Pastor Elias keid nan kahpwal tohto. Dahme I kamehlelehki, pwehki I keid loale. I believe that Pastor Elias went through many trials, tribulations, problems, and hardship in his follow in the life of Christ. But God helped him, because he's the one who called him. I kamehlele me Koht me likwerih Elias, ih me kahrehda kitail koaros, mie lipwalipw me kitail kan me Elias minister rehn, mie lipwalipw rehtail. Eri Koht, kitail kin kak kidekila. Ahpw Koht, kitail en wehwehki me Koht loalopwoat. Dahme inoukihong sapwellime kan, sohte pahn sapwungala. I kamehlele me Elias kohla lel ansou me e pwoud mehla. Maing ko, kesempwal. Ma kitail pahn wehwehki me tohto me arail pwoud mehla, ahpw irail sohpeilahng nan soangen ehu mour tohrohr. Ahpw Elias loalopwoatohng eh papah Kauno. Mendahte kahpwal me e ahneki, a nan soang kitail pahn pwil nehtail nan ah suht. They put our foot in his foot. If your wife pass away, what you gonna do? But you see, he went through hardship, problem, but he is faithful. God strengthened him. Strengthened him, because he is the one who called him to able to have victory, walk. So, not only that, I can still recall back when Elias wia aramas emen me likwerlahng missionary, first FSM missionary from Assembly of God is Elias too, yeah. I went through that too. Me and my, I can feel, I can sense when he went to, yeah. Because like us, me and my wife, when we first went to Guam for study, prepare ourselves in studying the Word of God, you know, to leave your place, your better place, your family, your work. Elias resigned from his work because he really want to serve the Lord. That's why I said, I know the pain, everything that he went through. But I know that it's because of God's strength, God's love that keep him survive as he walk with the Lord. I kamehlele me Elias ni ansou me idawehn Kauno nan, kohla missionary nan wehin Iap. E lelohng nan kahpwal tohto, I ese pwe e kin kalapw receive silikou kei, when e anahne sawas, soangen kan. E pil duwehte ngehi me ansou me I kohla Guam pil lel nan soangen kahpwal me se anahne sawas. Sohte me se anahne likweriong Kauno te. E pil duwehte Pastor Elias. Eri I kamehlele dahme I koasoiahkihda, kaidehk me, dahme I koasoiahkihda pwehki Elias learned to trust God in every circumstances that he faced. Though he had a pain in his foot, but he still want to pursue, serve God. Eh? I mean, put our shoes in his foot. If you have a pain foot, you want to walk far to serve the Lord, or you will say, I'm okay already. I need to resign. I kilang me, maing ko, en leia wahwahn Elias koaros. Pahpa, kumwail kan me luwe. Elias uhdahn wia, pil patohng kumwail, kamehlele me Elias wia ohl en Kauno men. Me nantihong. The last thing I want to say that Elias pil wia ohl emen me ahneki limpoak. Limpoak. Mwein aramas kak koasoia me, dahme ke koasoiahki me ahneki limpoak? Maing ko, dahme I koasoiahki me ahneki limpoak? Pwe e kak humble. E kak kihdi pein ih. Mwein mwahngih Elias, ih me I koasoiahki me wia a youth pastor. Ih me keieu, mwein lel met, kaidehk mwein. Ih me keieu werei nan ministering Assembly of God koaros nan Pohnpei, nan mwein pil nan Pohnpei. Sohte koasoia Chuuk. Ahpw Elias, e soh, mendahkihla sohrala, e kak survive, e kak kihdi, mendahte kiht kan, seri kan, aht kohdo oh lusulamwo wiahla pil lapalap kei, laudsang wasa me mie. Ahpw e kak kanengamah, nantihong pwehki e sohte papah aramas, ahpw e papah Kauno. I kilang ma kitail pahn kihong nehtail pohn suht, ia duwen kitail, aramas me kitail me wereila nan pelien, nan Assembly, a emen pahn aptehng kohda, kohdo mwuhr, eh? Pwe e sohte backslide. E still pursue ong Kauno. Ahpw e kak humble, ahpw menda, e kak kihdi oh papah Kauno. Pwe I kamehlele me Elias wehwehki mahsen en Koht. Aramas me kin aktikitikla, a ih me Kauno kin kupwure. Eri kapingahki Koht, dahme komw seri kapwaiada me Elias kin kalapw sewesei kumwail, ong mouren Kauno. Pil duwehte kiht. I men kapingahki Koht mouren Elias. Nan ire wet, I men keimwsangkihla ire ieu. Pahn sang nan pwuken Korint 11, iretikitik 1, I sohte pahn, Korint 11, iretikitik 1, pahn wadakalahte mahsanih, eri kumwail kahlemengih ie duwehte ei kin kahlemengih Krais. Kapinga Koht. Eri kumwail kahlemengih ie duwehte ei kin kahlemengih Krais. Sansal sang nan wiliepen peneinei, me soahng kamwor tohto me pil kihong kumwail. Sansal sang nan mwomwohdiso, me kamwor tohto me pil kihong kiht. Maing ko, I want to challenge kitail koaros. Kitail men tuhwong Elias. Koul me wiawi kapwon e koasoia rapahkin ie pwe I pahn iang mih wasao. Maing ko, seiloak me Elias wia sohte pahn pwurodo. Ahpw e mih wasao. Eri ma kitail men tuhwong Elias, a kitail nantihong. Nan ire mahsanih kahlemengih ie. Ma Elias me pahn nda kahlemengih ie duwehte ei kin kahlemengih Krais. Eri, en Pohl e koasoi me ong souleng ko, souleng Korint kan. A en Elias e koasoi me ong kitail, eri kumwail kahlemengih ie duwehte ei kahlemengih Krais. Serihkan, rien Elias koaros, kompoakepahn Elias koaros, ong nan mwomwohdiso koarusie, kumwail, soangen teio me kitail pahn tuhwong, kitail koaros anahne kahlemengih Krais. Duwehte en Elias e kahlemengih Krais. Amen. Amen. Kamwurkihla me, ei pahpa, ei nohno, riei, me tohto nan mwomwohdiso, mehla. Sohte ehu soahng me I pilada pwe I en kak tuhwong irail. I anahne kaunopada ahi mour pwe I en tuhwong irail. Ahpw Elias kamehlele me e mih rehn Kauno, a kitail koaros anahne kohla. Pwe e sohte pahn pwurodo. Kitail me anahne kohla. Kapinga Koht. Kitail pahn wiahda soahng koaros. Ma kitail sohte pahn kaunop kitailda, ong atail seiloak wet, kitail sohte pahn lel wasa. Kapinga Koht, I men kamwurkihla kapakap ieu. I want to close with the prayer to invite us. According to the scriptures, says, Paul said, "Follow me as I follow Christ." And if Elias here, we all know the life of Christ that he had. Maybe he would say, probably he would say, "Follow me as I follow Christ. If you want to see me, follow me." Eri, I pahn kapakap. I pahn kapakap koarusie me saik alehda Krais, ni duwen mahsen en Koht me mahsanih, mehmen me sapwellimaniki nah iehroso, sapwellimaniki nah iehroso, ih me ahneki mour wet. Mehmen me sohte ahneki nah iehroso nan ah mohngiong, sohte ahneki mour wet. Duwen e mahsanihong kitail keieun Ioanes irelaud 5, iretikitik 13. Kitail kapakap, kasamwo ih, ah pahn kihong kitail manaman en wiahla sapwellime. First John chapter, I mean John chapter 1, verse 12. Okay? So I will pray. If you want to receive Jesus as your personal Savior, it's clearly stated there, 1 John chapter 5, verse 30, "Whoever hath the Son in his life hath life." So let's pray. Father God, we come to you this evening as we listen to your word. We have faith in you, your promises, that have been present to us from the Word. Thank you, Lord, for the open door. Kapinga komwi Maing Koht, ki ahl me mehlel me se pahn kasamwo komwi, se pahn wiahla sapwellimomwi. Ni duwen omw mahsanihong kit, mehmen me sapwellimaniki nah iehroso, ih me ahneki mour wet. Mehmen me kasamwo komwi, iei Sises, komw pahn wiahkihla sapwellimomwi. Komw mwahngih at mohngiong mehlel ong at pahpa Elias. Se anahne tuhwong ehu rahn. A ieite me se pahn kak tuhkihong ma se kaunopada at mour, kasamwo komwi, pwe komwi en wiahla at Kaun oh Sounkomour, Sounkomour. Menlau Maing Koht, ritingadahr at mohngiong ong komwi, peki sapwellimomwi ieros en ketilong loalet oh wia at Kaun oh at Sounkomour. Menlau Maing Koht, ih met ni mwotomwot, I patohng irail peki. Ar likwerkan koaros me wiawi, I patohng irail peki Maing Koht, re ketin inimehda likwerkan koaros. Menlau ni mwaren Sises. Amen. Pahn kapakapkin kumwail koaros. Menlau Maing Koht, pein komwi mwahngih koarusie ni nsensuwed me emenemen kiht ahneki loalloid ong Pastor Elias, at pahpa, kompoakepat. Menlau ketin kamwaitala koarusie ni duwen omw inoukih me komw pahn kadarodo soun kamwaito, iei Ngehn Sarawi, en kamwaitala loalen emenemen kiht nan situation duwehte met Maing Koht. I peki pein ihr en ketin sawaski ong nan mohngiong koarusie sangete seri lel melaud Maing Koht. Se anahne omwi sawas. Menlau Maing Koht, sewese koarusie ni mwaren Sises. Amen. Kapinga Koht, before I turn back to the MC, I would like to know something more. Na I pahn kapwurelahng MC